Salute à tutti, à ringrazià vi di seguità ci nant'à RCFM, È campà quì, è pigliemu l'Orezza sta settimana, una prima tappa in a Parata per ritruvà qualchissia chì hè natu quì, dunque, in paese di a Parata, un pueta, Amatu Leoni. RCFM, È campà quì. Ssu paese per mè ripresenta chì sò natu quì, sò statu battizatu quì, sò andatu à a scola quì, è po aghju fattu anch'eiu cum'è tutti, hè venutu un mumentu chì ci vulia parte. Aghju persu à babbu in 63, è simu falati in Bastia, è dopu sò partutu à u suldatu, è po in Francia. In Francia mi sò statu, ci hè a mo cumare chì hà mandatu una lettera à mamma, hà dettu: «Mì», hà dettu, «s'è tù voli cullà in Parigi, ci hè a to cumare chì ti hà un impiegu.» Ùn sapia mancu ciò ch'avia à fà. È sò, u locu di rientrà in Bastia, in Corsica, aghju pigliatu u trenu per cullà in Parigi è c'era a mo cumare chì m'aspettava. Sò ghjuntu a mane in Parigi, à meziornu travagliava digià. È dopu ci aghju fattu a mo carriera, aghju passatu 20 anni in Parigi, è sò rientratu in l'annate 90 in Aiacciu, cù a moglia, in u chì eramu funziunarii tutti è dui à l'educazione naziunale. È dopu avemu fattu a mutazione per ghjunghje in Bastia. Aghju pigliatu a ritirata à u cullegiu in San Ghjisè. È dipoi chì a mo figliola hà apertu a pastizzeria, simu tuttu l'annu quì per via d'ella, chì, u strumentu l'avemu fattu cum'è tutti, 6 mesi quì è 6 mesi in Bastia, è cusì. A puesia, ci vole à dì chì c'era u fratellu di mo babbone chì facia a puesia è chì avia fattu un librettu di puesia, è à l'epica i ghjuvanotti venianu è u pigliavanu per cantà a puesia ch'ellu facia. È eiu mi sò truvatu in Parigi per via di a moglia chì ùn pudia micca vene, per via di chì u duttore hà dettu ch'ùn s'abbia à scuncià, hà dettu: «Ùn fate micca nè battellu, nè vittura, nè avion», è avemu avutu à passà 2 mesi di statina in Parigi. È custì, quant'à mè, calcosa mi travagliava. Aghju dettu: «Ma», aghju dettu, «sarà pussibule ch'ùn possi micca ghjunghje à scrivacciulà calcosa?» È mi sò messu à scrivacciulà tandu. Ma ùn c'era nunda di fattu cum'ellu ci vole, perchè una puesia, ci vole à rispettà i pedi, perch'ella sippia cantata. È tandu sò andatu à truvà à Vincenzi Orsini, in Bastia. L'aghju mustratu ciò ch'avia scrivacciulatu, hà dettu: «Iè», hà dettu, «ci hè l'idea di a puesia», hà dettu, «ma», hà dettu, «s'è tù voli ch'ella sippia cantata», hà dettu, «ci vole chì tù rispetti i pedi.» Ma eiu i pedi, à l'epica ùn sapia mancu ciò ch'elli eranu. I pedi mi ne vale ghjustu per viaghjà. È tandu aghju principiatu cusì, avia fattu un picculu librettu di puesia chì hà avutu u premiu in Nizza. È cù Ventura Mariani, cù Bartolomeo De Luigi è eiu, è avemu avutu u premiu di l'espressione corsa. Eh bè, postu chì simu in piazza à San Gavinu, Michè m'hà dumandatu di scrive calcosa nant'à a chjesa di San Gavinu, cum'ella hè stata rifatta. L'aghju scrittu què. Ancu le nostre campane allegre chì senterai da la sera à la mane ùn l'avemu intesa mai, per mustrà ne la so gioia ci ne facenu la prova. San Gavinu n'hè patrone, ci prutege lu paese, risculemu un cirone, ùn guardemu po le spese, la so chjesa hè un bel vede, à chì c'entre po ci crede. Ne sò stati impiegati i mezi cumu si deve, cun l'artista Galambati fecenu lu so duvere, ch'o n'avemu ssu ghjuvellu, u tenimu per mudellu. È ne simu tutti fieri, noi astri paisani, a mustremu vulinteri ciò chì hà fattu di e so mani, salvatu u patrimoniu, à noi ci pare un sognu. S'o ne vengu è ne parlu, senza mentà u to nome, ne mettisti tuttu in ballu, nimu ti pò cunfonde, chì à tutti n'hai legatu un ricordu rimarcatu. Per ogni generazione, cun tutti l'evenimenti, u paese, sempre in unione, per trasmette sti munimenti, chì a ghjesa parruchjale sia u nostru fanale. Eccuci. È dumane da a Parata ci n'anderemu in Pedicroce per ritruvà duie osteriaghje, una mamma è a so figliola, Mimì è Valérie Raffali, chì saranu cù noi. À dumane dunque per a nostra seconda tappa di Campà quì per l'Orezza. RCFM, È campà.